Сайн байна, хүндэтэ телевизор харагшад, YouTube каналда бидэтнай Сагаалгаяа, Сагаалгамнай ерэжэ байна энэ манда, Бурятида, Буряад-Монголдо. Иигээд хажа гээд позы хэхэмнай гэжэ, Сагаалгаяа сагаалхамнай гэжэ танда харуулхамнай. Эндэ минии хажууда худагы һууна, худагымнай, нэрэ солоо хэлээд үгыт лэ. Би Дарима Зандоковна Дампилон гэжэ нэрэтэйб. Бүхы угтажа байһан Сагаан һараяа бүхы манай буряад арад буянтай, бурхантай, элүүр энхэ, зол жаргалтай, унашагүй сэргэтэй, унтаршагүй гуламтатай, һайн һайхан ябаха болтогой. Болтогой гэнэ. Юун, худагы, нэгэ дуу дуулаад үгыт даа. Урид. Амаршалгын дуу туршыел даа. Амаршалгын, буряад хэлээр. Бүхы энэ буряад зондоо. Манай бэлэг. Хадын хураса ногоон дол хонид ямада дуратай юма. Хамтын ехэ ажалда хамаг зониинь дуратай юма. Да, бэрхэ, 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 һайн даа. Хубаран уяраади. Иигээд харуулхамнай, хажа гээд бууза хэдэг юм гэжэ. Худагы. Харуулыел даа. Харуулыел. Залуушуул, наашаа ерыт даа, наашаа. Буузаяа харыт. Та хэлыт, энэ хэлыт. Юу хэхэ хэрэгтэй бууза хэхэдээ? Юу хэрэгтэйб? Хэлээд үгыт лэ манда. Бүхы буряад арад зон Сагаалганаа угтахадаа, һайхан эдеэгээр, сагаан эдеэгээр, мяхан табагаар, һайхан үндэр боово юумэ шаража, тиигээд лэ тон түрүүн буузаар лэ угтахалди даа. Буузын баяр болохонь мүнөөдэршье. Харыт даа. Хайшан гээд бууза хэхэбибди гэхэдэ, эгээл түрүүн бидэ мяха хэршэнэбди, үхэрэй, гахайн, уһа хэхэбди, дабһа хэхэбди, хара перец хэхэбди, тиигэжэ гээд лэ басагадууднай лэ буузаа лэ мушхаха гүб даа. Хайшан гээд буряад хүн. Тиигээд бууза гээшэмнай аяар элинсэг хулинсагууднай лэ отол, талын мангираар, һонгино мангираар яадаг байгаа. Талын чеснок гэдэгбди, таана гэдэг Агада, иишээ халяар гэдэг. Тиимэ юумээр лэ амтатайханаар эдеэгээ зохёодог байгаа. Тиигээд буряад зон гээшэмнай нөөхи нүүдэлшэн гүб даа. Ябахадаа элдэбын сагта, зунай сагта эдихэ, Сагаалганаа угтахадаа, эгээл һайхан амтатай эдеэгээ табижа, айлшадаа угтажа, хүгшэдөө баярлуулжа, тиигээд лэ Сагаалганаа сагаалхамнай, сагаалхажа, һайн һайхан ябахамнай болтогой. Болтогой. Энэ буузада хэды мяха хээт, ямар мяха гэнэт даа? Энэмнай холиһон мяхан. Үхэрэй мяхан, гахайн мяхан. Хэды үхэрэй мяха хээт? Килограммаар лэ хэлэхэдэ гээл болохо. Килограмм килограммаар, да? Аха, тон адлиханаар. Адлиханаар, аха. Тиигээд лэ тэрэхэн юун соонь лэ уһаяа хэхэ, дабһаяа хэхэ, хара перец хэхэ, тиихэдээл нэгэ хэды амаруулха мяхаяа. Хэды соо амаруулха? Нэгэ хахад час болоод лэ хамаагүй лэ даа. Аха. 20-30 минут соо, тиигээд лэ саашань лэ мушхажа эхилхэ, талхаа. Аха. Тэрэ хамбаандань талхаа хэхэ. Аха. Талхаа зуураад лэ, нэгэ үндэгэ хээд лэ, бусалһан уһаар яахада, нэгэ жаахан ямар растительный тоһо, сэсэгэй тоһо хэхэдэмнай, нэгэн хоёр халбага, ямар болохо, талхамнай һайханаар, барихадамнай һайхан эдеэн болжо үгэхэ. Һайн даа. Тиимэл даа, иимэ. Но, һайн даа. Балай тиимэ нарин ажал бэшэл даа. Аха. Энэ залуушуулаа нэрэ солынь хэлэхэмнай гү? Энэ гоё һайхан басагадууднай. Гоё һайхан басагад. Нэрэ таднаа хэнэб? Би Юта Александровна Питонова, руководитель группы «Гоёмсуу». Вот наша вся группа сегодня присутствует. И мы поздравляем всех с наступающим Сагаалганом. Ага, Сагаалган. Наашаа ерэгты. А? Галя? Нэрээ хэлэгты. Галина Эрдэниевна. Галина Эрдэниевна. Ага. Фамилитнай хэмтэ? Ванчикова Галина Эрдэниевна. Вот. Та? Ажеева Анна Георгиевна. Но я вот позы научилась стряпать ещё, наверное, в лет 17. 17-тойдоо байха даа. Да, в 17 лет я научилась стряпать. Это любимое моё блюдо. Вообще, все 33 складочки могу сделать. Ой, уран басаган гэдэг. Ага. Юушье аяха. Ага. Но юушье аяха, уран гартай. Та хэмнай болонобта? Здравствуйте, меня зовут Ирина. Да, мы все из группы «Гоёмсуу», участвуем в акции Всемирный фестиваль. Фестиваль бууз. Ну, это наше любимое национальное блюдо. Мы все его любим, и буряты, и русские, и все, кто живёт в нашей родной, красивой, замечательной Бурятии. Ойлгостой. Ойлгостой. Фамилия хэн гээшэ даа? Курпиль. А? Курпиль. Немецкая. По мужу. По мужу. А буряад фамилия? Поломошных. Поломошных. Ойлгостой. Ойлгостой. Манай буряад нютагтамнай элдэбын зон байна ха юм. Элдэбын, элдэбын. Элдэбын яһатан. Буряад лэ гээд, буузада бүхы зон дуратай. Дуратай. Ород, буряад, татар, немец хамаагүй. Хамаагүй, ага, дуратай. Ну, яахаш тээ. Хуу бурандаа ерээд байна гэнэ даа. Манай Буряадта даа. Ага. Тиимэ даа, болтогой даа. Аяга сайгаа хубаажа. Ага. Эдеэнэйнгээ дээжэ хубаажа. Энэ буузамнай хаанаа ерээ, хаана бии болоо юм гэжэ хэлэгты лэ. Буузамнай тэрэ тон Хитадһаа ерэһэн гэжэ нэгэ түүхэтэй лэ даа, элдэб зон. Тиигээд лэ энэ монголшууд баһал буляалдаха байха. Халха монголнууд баһал өөрымнай һайхан эдеэн гэжэ. Тиигээд юун гэжэ хэлэхэбибди даа, бидэ тиимэ буузын шүүмжэлэгшэ бэшэ, буузаа эдидэг зомди. Буузаа хээд эдидэг зомди. Ага. Тиимэл даа. Юун, тиимэ этнограф юумэнүүд мандаа яаха юм ааб даа, шоошхо юм гү, бидэл буузаал, буряад хүн лэ Сагаалганда һайн үдэрнүүдтэ буузаал эдидэг байгаа гүбди даа. Буузаар айлшадаа угтаха, хүгшэдөө хүндэлхэ, зөөлэхэн гоё һайхан эдеэгээр. 33 хуняаһатай лэ бууза гүб даа. Ну, би мэдэнэб, ну, далайн хойто бидэ буряадууд тэндэ бууза эдинэ бэ. Мүнөө бии болоо, мүнөө бии болоо юм байгаа даа. Урид бүхэлөөр мяха эдидэг байгаа. Ну, бүхэлөөр. Бүхэлөөр мяхаяа стол дээрэ гаргаад, целый гуяын мяха табиха энэ айлшадай урда. Тэрэ мяхаяа хуу бурандаа эдихэ. Тиигээд тэрэниинь, если шуута юм байна, тэрэнээ үлөөхэ, ещё ондоо айлшадта үгэхэ тэрэнээ, тэрэ мяхаяа. Тиимэ, тиимэ, тиимэ юм даа. Тиигээд манай нютагта юун нэгэ хүн байгаа юм. Хүсэтэй хүн. В общем, ондоо хүнтэй яагаад буузалдаа. Хэмнай гахайн мяха ехээр эдихэб гэжэ. Зэ. Но, тиигээд яагаа, тэрэ хоёр хабирга гаргаа, тэрэ юунэй, гахайн тарган. Тэрэ совет хуулиин байхада тэрэ таряан элбэг байгаа. Тиигээд элбэг байхадань, тарган гахайнууд. Томо, ехэ гахайнууд, тарганууд, значит, юун дээрэ, хабирга дээрэнь иимэ һөөм мяхатай, юутай, саалатай. Буряаднай саала бэшэ, магад, саала буряад. Өөхэтэй. Өөхэн, ехэ иимэ һөөм. Гахайн өөхэн. Гахайн өөхэн. А тэрэшни тарган юм, шанахадашни. И вот хоёр хабирга яагаад, тиигээд гаргаад, тэрэ дээрэнь хэды мяхан бии, хэды өөхэн бии, тэрэниие эдие гэжэ буузалдаа. Тиимэ хэды эдеэ, ага, эдеэ, эдеэ. Тиимэ. Тиимэ шанга. Бэрхэ, мяханда бэрхэ зон байгаа. Бэрхэ, ой, хүсэтэйшье байгаа. Тэрэ хэниие хэлэнэб гэжэ манда, манай нютагта Асудуев дедушка байгаа юм. Вот тэрэшни юун, залуудаа тэрэ юун, заправщикаар хүдэлөө, тэрэ бочка 220, 380 килограмм гансаараа үргэжэ тэрэ тэргэн дээрэ табиха байгаа юм. Тиимэ хүсэтэй. Тиимэ баатар хүн байгаа. Нютагай баатар. А, мүн нютагай, ага. Но, Тэрэ мяха эдеэгүйдөө яагаад тиимэ хүсэтэй байхаб даа. Мяханай юумэ. Ага. Но би хэлэхэ һанаатай баһа, хаанаа юун, ходо би хэлэнэм, нэрэ соло гараа юм, Алёха Боханский гээд хаанаа нэрэ гараа юм гэжэ. Юун, тэрэ железная дорога строиться боложо байгаа юм, тэрэ урид юунаа Эрхүүһээ нааша Слюдянка хүрэсэр. Энэ юун болоно даа, 200 жэл болоо. Тиигээд юун, тиихэдэ мангадые железная дорога барижа байхада, кран бэшэ үбэй, тэрэ механизм үбэй, хүсэ үбэй. Тиигээд энэ хэлээд захалаа юм даа, манай энэ буряадай энэ баашаа залуу хүбүүд, хүштэй хүбүүд хамһалха гэжэ, хара хүдэлмэри хэхэ гэжэ, тэрэ рельсы таскайдалха, тэрэ газарынь саашань баашаха, ещё тиишэнь яаха хэрэгтэй гэжэ. Тиигээд Бооханай залуу хүбүүдые баашаа юм, тэ баашаад хэлэнэ: «Харуулагты лэ хабаяа, хажа гээд, ямар аргатайт», — гээд. Нэгэниинь, значит, юун, рельсы үргөөд табяа. Рельсышни адуутай хүндэ, где-то килограмм, наверное, хэды, полтонны болохол даа, тиигээд үргөөд табяа. Хоёрдохинь үргөөд, иигээд, би иигээд развернуться болоод, на 180 градусов һөөргэндөө газартань табяа. Вот тэрэшни Алексей нэрэтэй, и тиигээд прозвище болоо Алёха Боханский гээд. Тиимэ хүштэй хүн байгаа. Тиимэ хүштэй, баатар хүбүүд байгаа юм, тэ урдань. Эдэшни урдань юу, хара хүдэлмэри хээд ябаа даа. Анзаар газараа хахалха. Тэрэ морёо яагаад бии, анзаа баряад. Анза гэхэдээ мангаар юундэ, плуг гэнэ. Вот, газараа хахалдаг байгаа юм. Тиигээд хүштэйшүүл, и арси уухада тиимэ 40 гарсараа арси уухагүй, тогооной арси, 40-тэй болоходоо только тогооной арси уудаг захалаад байгаа. Ёһо заншалаараа, но. Тэ һайхан хүүгэдые, 40 хүрэтэр архи уугаагүй хүн һайхан хүүгэдые түрэхэ болоно даа. Да, да, тиимэ, тиимэ аа. Энэ буряадай сэсэн, но, ёһо заншал. Да, сэсэн ёһо заншал. Тэрэ юун, мангадые асаран, бидэ энэ хэлэнэбди, тэрэ сагаан арсиие бидэ хэлэнэбди хара арси гээд. Юундэ тиигээд хэлэхэб гэхэдэ, манай урда, манай үтэлөөшүүл хэлэдэг байгаа юм даа, энэшни не хара арси, а хорон арси гээд. То есть хорон — это яд, мангаар хэлэхэдэ. Вот тэрэниие юундэ уунат гэжэ. Вот урдань, значит, вот 40 гарсараа арси уухагүй байгаа. Пока үхибүүдээ ехэ болосороо. Потом үхибүүдээ ехэ болгоод, тиигээд тогооной арси уудаг байгаа всякое. Тэрэ ехэ үдэр болоходонь. Вот тиимэл даа. Бообо байха. Тиигээд буряадуудта юун, зөөжэ нүүдэлшэн гэнэ гүбди даа, талаар гарахада хүн зон ямар юумэ харгыдаа абаад ябаха. Талха таряагаа яагаад юу. Бообо хэдэг байгаа. Буряадай тоһон соо шараха. Бообо гээшэмнай, мүнөө харуулхабди, бообо гээшэмнай ямар гээшэб гэжэ. Юугээр хэнэбибди бообо. Бообын талха үгты даа. Бообын талха үгты, Ирина. Ира, тесто подай. Тесто положите, пожалуйста, ага. Бообын талхан гээшэмнай хүдөөгэй һүн дээрэ, үгы һаа тараг дээрэ. Мүнөөнэй сагта, ага, кефир гэнэбди. Кефир, хахад литр кефир соо нэгэ стакан сахар, нэгэ үндэгэн, хахад чайная ложка сода, гашёный уксусом гэхэбди, а буряадууд хамаагүй, тиигээд лэ бүтээдэг байгаа. Заал һаа һүнэй эдеэн. Тиигээд лэ энээнээ яахадаа, каталку мне дайте, пожалуйста. Ага. Тиигээд лэ тараагаад лэ энэ харгыда бообо абаад ябахада заяандаашье хатахашьегүй. Холо ябахада үеэ эдеэн байгаа. Мүнөөшье эгээл нөөхи буряад табагаа бэлдэхэдээ, бообонь дээдэнь байдаг. Дээрэһээнь тоһо хэхэдэл, сагаан эдеэн дээжэ. Иимэл даа буряадаймнай эдеэн. Би харуулхаб, хайшан гээд энэ бообо хэнэбибди гэжэ. Рецептынь хэлээб. Дахин дабтаһуу: хахад литр кефир дээрэ нэгэ стакан сахар, нэгэ үндэгэн, хахад чайная ложка сода, хахад чайная, ну, нэгэ чайная ложка не с верхом дабһан, тиигээд лэ таһа худхаад амаруулха. Хоёр халбага юу хэхэ, сэсэгэй тоһо хэхэ, үгы һаа маргарин хэхэ, нэгэ дүрбэнэй нэгэн. Пачкатай гүб даа маргаримнай. Тиихэдэмнай лэ гоё эдеэн болохол даа, амаруулаад лэ иимэ юумэ. Дуран соогоо яахабди. Тиигээд лэ эндэ тоһон соо шарахабди. Сейчас хэбынь харуулхаб. Мүн энэ хүдөөгэй. Ламын хэб байха, ёһотой лэ дасанай бообо. А энэмнай мүн хүдөөгэй юрын зоной хэдэг лэ бообо. Талаар гарахада, харгыда. Студентнүүд ехэл дуратай юм эдеэндэ. Холо ябахада. Өөрынгөө хүүгэдтэл Москва, Новосибирск, Томск һурахаа ябахадань лэ, Санкт-Петербург. Бообо хээд лэ ябуулхада поездто 4 хоног һанаа амархан эдеэд лэ ябадаг байгаа. Бидэ хүдөөгэй энэ залуушуулаа хуу баранииень хэлээбди, нэрлээбди хуу баранииень. По-моему, хуу баранииень хэлээбди. Хэмнай? Нааша, нааша ерэгты. Нэрыень хэлэгты даа. «Гоёмсуу» гэжэ ехэ гоё бүлгэм. Юун? Нааша ерэгты. Вы нааша ерэгты, нааша. Юун? Нэрэ соло хэлэгты лэ. Бадмаева Светлана Цыбиковна. Ханчи, Мухар-Шэбэр районой Кусоты селогой. Уластай. Уластай. Шинии хүдөөгэй ханшатай гэнэ шта? Би өөрөө тон уг гарбалаараа Яруунын юм би, тиигээд Агада хүн болоһон би, хадамда Ага руу гараһан би, тиигээд мүнөө Эрхирэгтэ байдаг би. Зургаан хүүгэдтэй би. 13... Хэды хүүгэдтэй гэнэ шта? Гурбан хүбүүн, гурбан басаган. Оо, ямба баян шэбэр. Тиигээд лэ... Баян хүн даа. Аша. Аша зээнэр 13, хоёр зээнсэр, тиигээд лэ үнэр баян лэ, хүн зон лэ, бүхы буряадууд лэ олон болог гэжэ лэ оролдоһон хүн гээшэл даа. А тэрэ морин хуураар наадаһан хүн хэн бэ тэрэмнай? Морин хуур хүбүүмнай. Нэрэ обогоо хэлэгты. Та хэлэгты. Нэрэ солоо хэлэгты, та. Эрдэни Жаб Цырендылыков. Хаана нютаг хаанахи бэ? Нютаг Ярууна нютагай, Үлдэргэ. Үлдэргэ? А, но, но. Үлдэргэ гэнэ. Үлдэргын. Мянган баранай. А, но, но. Хэзээ наажа эндэ һураад? Морин хуурта? Уже 20-ёод жэл наадажа байна. Та хаана наадана, тиимэ, ну, ещё? Хаана? Мүнөө. Ага. А мүнөө Байкалда наадана? Мүн багшалаад ябана. Но, но, уластай. Но, но, һайн даа. Баярлаа. Иимэл даа. Тиимэ. Энээнээ шарахабди. Ага. Амтатай эдеэн болохо юм. Но, но. Нэ за. Хоолоймнай юундэ гарабагүй гээшэб, а? Бүхэнээр дуулааб. Нютаг бүхэнэй дуунууд гэжэ байха. Ага. Та өөрөө дуулыт. Ямар дуулахамнай? Дуулыт хоюулаа. Юу дуулахамнай бэ? За, ходо дуулаял даа хоюулаа, юм болоо юм ба. Наадагты. Вишни ба Хоронгоо нютагай дуу. Үгы. Байгал дуу юу. Хүйн юу нээлгэжэ байха нь. Угай хэр шадалгүй нанда. Минии хоолой гарабагүй даа, нэ, эдеэн руугаа ямар тунашанхай хүдэлбэ, эдеэн руугаа шанхай. Эхэнэр хүн тогоогоороо буян олодог гэдэг. Тиигээд лэ наһатай болохо бүри хэлэдэг гээшэ аабзабди даа. Гурбан зөөлэнөөр хүгшэрэгты. Үгын зөөлэнөөр сэдьхэлээ эльбүүлжэ, унтариин зөөлэнөөр нюргаа эльбүүлжэ, эдеэнэй зөөлэнөөр хотоо эльбүүлжэ ябахамнай болтогой, хүгшэдүүд. Та «Ханхинала» гээд дуу мэдэнэ гү? «Ханхинала» гээд. Дуулаял? Дуулая. Дуулая. Энэ? Дархан. Нэ, нэ. Энэ дуугаа дуулая. «Ханхинала» гээд дуулаял юм болоо юм ба. Ну, давай. Эндэ дуулая. Дуулая. Хэн хаяа? Бултадаа дуулая, хаяа. Дархан гансашни ханхиналаб. Алар буханы гэжэ дуулааб. Анханын нютагаар яахал гээбши, аягтай сугтайень сэгнэши. Сэбэрхэн гансашни Сэлэнгын аад, сэхэ ехэл нэгэ дэжэ дуулааб. Сэлэнгын агын гу яахал гээбши, сэдьхэлэйнь ханин сэгнэши. Дуу андалдаан боложо байна ха юм даа. Да? Андалдаял нютаг бүхэнэй дуугаар. Баталһан гансашни баргажа найлаад, бардамхан зантай юм гэжэ дуулааб. Баргажан яруунаар яахал гээбши, баяртай сугтыень сэгнэшэ. Буряадхан оромни уужамханда бултаараа тилгэрээд яахамнай лэ даа. Бууралхан абажын үлгындэ бултанай жаргаха нютаг юм даа. Хаанашье буряадууд бултадаа жаргажа, Сагаан һараяа угтажа, бэе бэеэ хүндэлжэ, ута наһатай, удаан жаргалтай ябахамнай болтогой. Болтогой. Иигээд лэ энэ бообоёо, буузаяа л табихагүйбди даа, шанахагүйбди даа, шарахабди. Тиигээд лэ харуулхабди, хайшан гээд энэмнай. Буузаяа табяабди. Буузаа табяабди, бообоёо нэгэ жаахан юун дээрэ табиха байгаабди, энэ харуулъя. Хайшан гээд бообо энэ хэнэ гүбди, талаар гарахадаал. Тон студентнүүд лэ, хүүгэд лэ энээндэ ехэл баярладаг лэ даа, энэ боободо. Олон жэл би нөөхи хүүгэдэй соёлой байшанда хүдэлжэ, хүүгэдэй элдэбын конкурс юумэндэ ябуулһан. Тиигээд лэ нэгэ 10 литр һү абаад лэ, үхэртэй байхадаа. Бообоёо, хүнэгөөр дүүрэн бообо шараад лэ, хүүгэдые дахуулаад лэ абаад ябадаг байгаабди. Тиихэдээ хүүгэд бүхэли үдэрөө садхалан. Тиижэл ябадаг байгдаһан лэ даа. Мүнөө амаралтада байгаашье гээд лэ худхажал ябадаг лэ даа хүн зонтой. Иимэл даа. Зээлгэл тээ, һайн даа. Хэмнай ещё хэлэхэ һанаатайб? Басагадууд? Залуушуул, гоё басагадууд. Наашаа ерээд. Хэлэгты, басагадууд. Энэ үнгэрэгшэ, юу, хөөршье байха ха даа, энэ Гоёмсуу. Энэ Гоёмсуу гэжэ бүлгэмнай, энэ үнгэрэгшэ һайхан найр наадан болоо. Декабриин хэдынээр гээшэб, 15-аар гээшэ даа. Тиихэдэ эдэмнай ямар гоё хубсаһаяа харуулба гээшэб. Энэмнай стилизованно, мүнөөнэй сагта хаанашье үмдөөд ябаха, түрэ найрташье. Иигэжэ дахин нөөхи элинсэг хулинсагайнгаа хубсаһа дахин һэргээжэ, дуунуудаа һэргээжэ, гоё хубсаһаа иижэ эхилхэдэнь залуушуулай ямар һайшаалтай, ямар гоё байна гээшэб. Тиигээд энэхэн Гоёмсуунууднай зорюута нэрэдээ тааруу бүлгэм. Гоёор хубсаһа ёодол, хүгшэн залуу гээд лэ гаршадаг гэдэгшни хамаагүй. Бэрхэнүүд. Хөөрэгты саашань, өөһэдөө өөрынгөө юун тухай. Юундэ Гоёмсуу гээб, тон. Юундэ Гоёмсуу гээд нэрэтэйб? Гоёмсуу, наша группа, образовалась в 2018 году, в ноябре. А мы готовились к первому подиуму, который наш благотворительный фонд Байкальский организовал в ноябре 2018 года. И вот из этого подиума у нас часть, вот наши, мы организовали группу Гоёмсуу для того, чтобы показывать костюмы наши бурятские, но стилизованные, то есть уже более современные. И вот с этого времени мы уже очень много участвуем во всех мероприятиях, как серебряные волонтёры, благотворительных. В прошлом году по землячествам на Новый год мы были практически, наверное, ну, на половине точно землячества мы были, показывали, что люди в нашем возрасте не только могут дома сидеть, но и ходить, и нянчиться с внуками, и только вот дома. А вот и показывать, что можно ещё и участвовать активно, и как серебряные волонтёры, и как другую сторону жизни показали. Для нас это, конечно, было открытие. То есть зрелый возраст, десерт жизни. Гоёмсуу гэхэдэ юун, зүбөөр хэлэхэдэ, Гоёмсуу гэхэдэ юун даа тэрэмнай? Или Гоёмзуу? Үгы, гоёмсуу гэхэдэ эндэ удхань юм, гоёмсуу это гоё, от слова гоё, а гоёмсуу немножечко ещё такой юморной оттенок. Они модные, модные, мы модные, красивые, говорим. Ну, гоё, гоёмсуу. Гоё, гоё, гоёмсуу. Гоёмсуу, гоё. Нет, как-то гоёмсуу, гоёмсуу. Гоёмсуу. Гоёмсуунууд. Вот у нас модница. Ну, говорили модница, гоёмсуу. Ну, бэшээтэй байна юм, харин. Гоёмсуу, ага. Модницы. Модницы, красавицы. Наһатай болоошье һаа, иигэжэ угаа һонин хаяангүй юм, гоёнууд ябана юм. Да, да, да. Бэрхэ, бэрхэ. В прошлом году у нас было 55 выступлений. 55 выступлений. Мы выступали в онкобольнице, кардиобольнице, центре. Очень много у нас выступлений на землячествах мы прошли. Потом мы каждый раз, администрация города нас приглашает на все, да, мероприятия летние, зимние. Вот сейчас мы 24-го опять будем выступать на площади. Пожалуйста, приходите к нам, посмотрите. Энэ ерэжэ харагты гэнэ даа. Площадь Совета хэзээ хэнэбта? 24-дэхи үдэр. Хэдыдэ захалхабта? 13-да гэнэ. Ерэхэ. Ерэгты гэжэ байна. Та нараа урижа байна. Урина, тиимэ. Урина. Приветственный танец, бурятский, чисто бурятский приветственный танец мы выучили. И как бы показываем национальные костюмы и подиум ходим. Вот 24-го можете прийти, мы там будем участие принимать. Элдэбын гоё, стилизованный гоё хубсаһаяа харуулха. Энэмнай бэрхэнүүд, современные модницы, красивые бабушки. Эдэмнай, если иигээд тайлаахна. Эдэмнай чё, эдэмнай бабушканууд, что ли? Бабушканууд, ну, эдэ залууга, там совсем лишнее. Бараг лэ гоё, бараг девушки 20 века. Бараг залуу ябаһан. Тиигээд мүнөөшье энэ хүүгэдтэй, что ты, ашанар зээнэртэй, что ты. Иимэ гоё, иимэ гоё, а? Ой, ямар зээнэртэ. Зээнэртэ, зээнэртэ, аха, гоё. Хүгшэрхэдэ хубсаһанай гоён, залуудаа бэеын гоён. Адишни нөөхи хубсаһаараашье, бэеыньшье зохид. За, бэеыньшье зохид, а, зохид. Бэеыньшье гоёл, басагадууд ябана. Ага, да. Тон зүб, тон зүб. Юумэн гээшэшни сагаа ошохо бүри юумэн гэжэ бэе бэеэ сэгнэдэг болоно. Иигэжэ суглараад, бэе бэеэ дээшэнь үргэнэ. Нютагаа дээшэнь үргэнэ. Тиигээд өөһэдөө залуу болоно, сэдьхэлынь. И они живут прекрасно в гармонии с самим собой и с окружающим миром. Вот такие у нас красавицы, Гоёмсуу. Это уже, наверное, юун гэхэ юм даа, это стиль жизни. Гоёмсуу. Бүхы хүндэ жэшээ болог лэ даа. Энэ басагадууднай иигэжэ бүхы хүндэ жэшээ харуулжа, хүгшэд гэртээ бү һуугты, дүрбэн гулуугаа бү харагты, үбшэнөө дээшэнь бү табигты. Һайн һайхан гоё хубсаһа үмдөөд лэ, хүн зон соо найр наада хэжэ, хүниие баярлуулжа ябана. Иимэл гоёмсуунууд лэ даа. Наши модницы. Тиимэл даа. А, Сагаалгамнай ерэхээ боложо байна. Энэмнай, буузамнай боложо байна гү? Буузамнай боложо байна, бообоо табихабди. Тиигээд лэ мүнөө үдэшын 6 сагта бүхы дасануудаар дүгжүүбэ болохо. Үглөөдэр бүтүү үдэр. Тиигээд лэ бүтүү үдэр архи ш уужа болохогүй, бурхангаа дэлгээгээд лэ, үри хүүгэдөө, хүүгэд ябадаг, олоор ябадаг. Эрхиригтэ бидэ байдагбди. 60–70 хүүгэд шахуу. Юун, таба-зургаан хүн болоод лэ ябажал байдаг. Тиигээд лэ булта дуратай, рюкзагаар дүүрэн хампеэд, саахар суглуулаад лэ ябадаг лэ даа. Тиигээд лэ бидэ лэ иигэжэл угтажа. Хүүгэдые лэ баярлуулха баһа нэгэ буян. Өөрын заяаша баярлана. Хүүгэдэй заяаша баярлана. Тиихэдээ булта нэгэ дээшээ болоно. Тиимэ гү? Илгас тиимэ, бэрхэ, бэрхэ, бэрхэ. Зай, тиигээд энэ бообоо хэе, бэшэ юм, алим бэшэ юм, бообоо. Юрэ. Что, пойдём? Не, не. Ух ты. Бообоомнай дууһаа гү? Талха. Дууһаа гү бообоо? Там. Всё, что ли? Что-то мало. Энэ буузамнай юу, бэлэн боложо байна бэ? 10 минута гэнэ. Эндэр 22-дохи, да? Мүнөө 22. Хоёр, 20. Февралиин хоёр, хоёр. Февралиин 22-то. Тиигээд үглөөдэр баһал День защитника Отечества гэнэбди. Мүнөө бэетэйшүүлнай, эрэшүүлнай. Они не только защитники Отечества, они защитники семьи. Бүхы бэетэйшүүлдээ бурхантай, буянтай, унашагүй сэргэтэй, унтаршагүй гуламтатай, эхын сагаан сэдьхэлээр эжыгээ үргэжэ ябаһан, эжыгээ хүндэлжэ, һайн һайхан лэ манай эрэшүүл, бэетэйшүүл лэ ябаг лэ даа. Олон жэлдэ манай ехэ тулга гээшэ ааб даа бэетэйшүүл. Всех мужчин с праздником, с Днём защитника Отечества, здоровья, благополучия и всех благ, чтобы в ваш дом только заглядывало солнце и радость. Всем счастья, благополучия. Баяртай. Баяртай гэнэбди. Хүндэтэ телевизор харагшад, энэ YouTube каналда бидэтнай иигээд дүүргэжэ ябанабди энэ передачамнай, манай хаража байгты, манай YouTube каналаа. Бидэ хэлэнэбди хуубарандаа: баяртай, дахин уулзатараа баяртай гэнэбди. Баяртай.